Sarah Odike, your number one vocalist. It is a ritual that is given to our ancestors to protect us and actually the ceremony. Yeah. So the first of all, what I do right now is the king slaughtering of the goat. Rikishimoko, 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 rikishimoko. It is a ritual that we pray